Angaba saksa Chambugong ong·paeming, aganna bil power man·paa mo ripengrang. Hello ripengrang, da·alo anga mingsan dake aganatna sikenga. Ia mosa Chusrangni me·chik baksa gipake photo ka·ako manderangni viral ka·gipani gimin. Ba mikchatangma, maima, angaba ma·sija, indiba angade indake aganatna sikenga. Chusrangni mamatangna kon, Chusrangko mamatangma, adatangna, beba angaba Chambugong ong·na, Chambugong ong·gen, Marakba ong·gen, Agitsakba ong·gen. Uni gimin anga indake aganatenga. Chusrangni nomil ba me·chik mikchani giminara, maini gimin Chusrangkora viral ka·skaenga? Chusrangde pantesa, Chusrang vlogde, biade darangniba segipa ong·ja. Una bate segipa, jikgipa donggiparangkon manderang mamungkoba agana man·ja da·ani chasongde. Uni gimin Chusrangko aganide mamung lap dongja ripengrang. Chusrangko agania, Chusrangde, Chusrangni mikchagipade, Chusrangde uko ra·na krajana. Chusrangde record ong·pilahana, dingtang dingtang MLA, MDC-rang bikode rimchaksoaniko dakpilahana. Agitsak dake rimchaksoa maiba me·chikmakoba ra·aigen, nomilkoba ra·aigen, gimikkon ra·aigen. Chusrangkora maina, Chusrangni me·chik baksa gipake photo ka·nara na·sora maisiko sachakenga, maia neng·chakenga? Jekoba choose ka·gen, jekoba ra·gen, jekoba dakgen. Indiba da·o anga video-ko name ka·na man·jajok. Maina anga somaian man·ja. Uni gimin da·o anga tanggitik video ka·enga, da·o anga ia video-ko niksoani gimin mo. Ripengrang, darangba mikbunabe, nomil pante ong·gipade me·chikmakoba ra·aigen, nomilkoba ra·aigen, gimikkoba ra·aigen, budepakoba ra·aigen, nomilba an·tangni namnikako ra·aigen. Chusrangni mamatanggipa aganena Chusrang jong na·de ia me·chikkode ra·na krajana, siljana, wakangkang dakaenirang ine. Wakangkangkoba ra·aigen, gimikkoba ra·aigen. Nang·ni jikgipa sila ong·ode, na·aba maina an·tangni jikgipako photo ka·e, video ka·eming maina watchapjaenga? Nang·ni jikgipaba siljaenggen. Haida Chusrangni jikgipana bateba siljabatnaba donga. Indiba ia anga da·o video rongtaljajok, uni gimin na·simang kema ka·bo mo. Uni gimin darangkoba matnangani dongja. Angna agane Chusrang jekoba ra·aigen. Chusrangko darangba halla ka·ani dongja, Chusrangde pantesa. Ena. Chusrangni nomilba baksa gipake ka·na na·so mikbuode mai ki·sangkolko man·gen? Oe. Sinangatenga. Indake aganabe mikkangchi.